Politess vör 'n Bäckerladen. So af un an haal ik mi as Rentier nu ok mal en Rundstück von 'n Bäcker to'n Fröhstück. Güstern to'n Bispill mal wedder. Ik weer man jüst 3 Minuten in 'n Laden binnen west, un as ik wedder rutkeem, weer dor graad en Politess von de Stadt in Action un schreev en Straafzeddel ut. Nee, ik ja foorts na hen un segg: Höör mal, lütt Deern, ik weer man blots even bi'n Bäcker binnen to'n Brötchen köpen. Dat hett noch keen 3 Minuten duert. Se dee so, as harr ik keen Woort seggt. Ehr weer dat allens eendoont. Se schreev in all Roh an dat olle Ticket wieder. Na, dor wöör ik eerst recht füünsch un ik sä al recht en beten wat luder to ehr: Hallo Deern, wist mi nich verstahn? Ik weer man blots kort bi'n Bäcker to'n Inköpen. Dat hett noch keen 3 Minuten duert. Se keek mi kort an un sä: Dorför kann ik doch nix. Se dröfft hier nich parken un buterdem sulln Se sik man lütt beten trüchhollen mit jümehr luutstarken Kommentare. Na, dat weer ja wat för mi. So wat kann ik jo af. Also nööm ik ehr en dusselige Koh un sä ehr ok noch, wo se sik dat beschedene Knöllchen hensteken kunn, wenn se dormit trecht weer. Dor wöör se eerst recht grandessig un fasel wat von en Anzeig un en böös Naspeel för mi. Ik heff denn noch seggt, se weer ja woll reinweg 'ne Prostituierte von 'n Ordnungsamt un se kunn doch egens, wenn se annerswo anschaffen güng, veel mehr Moneten verdenen. Se tröck blots noch von dannen ünner den Henwies: Op de Anzeig wegen Beleidigung kunn ik mi nu al freien. Na, heff ik dacht, wat geiht di dat an? Mi weer dat doch schietegal. Mien Auto weer dat doch nich. Ik weer ja to Foot dor.